السلام علیکم ناظرین، اینو کنتو کنا گدان ٹی، گدان براہوئی ٹی ننا معزز مہمان آکو محترم جناب سردار احمد خان، ہراکہ اسہ ہیوی ڈرائیور اسے۔ ہیوی ڈرائیور نا مطلب بھلو گاڑی چلیفک، خل ڈوئک۔ اوتون مون مقابل تولوک جناب محترم حافظ محمد اکرم صاحب۔ حافظ اس بھی ارے، سوشل ورکر اس بھی ارے، سیاسی لیڈر اس بھی ارے، اور پولیو نا بھی اہم ورکر اس ارے۔ اوتون اوار تولوک محترم جناب مولوی حافظ عبدالجلیل صاحب مردوئی، ہرانا تعلق فیروز آباد آن ءِ۔ تو اینو نن ہمو براہوئی نا پاپسہ خلقی کچاری، خلقی کچاری اس کینہ۔ تو دا خلقی کچاری ٹی پاٹ کہ نن چار بندغ تو اوار، نم ننا ناظرین آک بھی نن تو اوار مبو۔ مزہ کیک، براہوئی ننا زبان ءِ، تینا زبان آن مخنگ، مجلس شغل۔ تو کل آن مست کہ ارے ای حافظ صاحب آ ہرفوٹ۔ حافظ صاحب نی ماشاءاللہ حافظ القرآن او، ظاہر ءِ نی خوانانس۔ آیا نی مدرسہ غاتے ٹی طالبی خوانانس یا تینا اراٹی مسنس مسجد اٹ خوانانس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر صاحب نا بھاز بھاز شکریہ کہ اینو ننے داڑے موقع تسس چار ہیت کننگ نا۔ ای الحمدللہ کنا تعلق مدرسہ تیٹی مسنے، ہمیشہ یعنی اتبر، اتبر۔ مدرسہ تیٹی نن خوانانن، جی ہو۔ مسافر مسنن۔ یعنی اینو پگہ تو ماشاءاللہ مدرسہ تا مسافر آتا بھی بھاز بھلو اہم رول اسے، یعنی ہر سہولت دستیاب ءِ۔ جی۔ اے ٹائم ہرا ٹائم نن خوانانہ او ٹائما کافی مشکلات آک طالب آتے اسرکہ۔ جی۔ الحمدللہ اللہ نا عظیم و احسان اس مس، نن یعنی مدرسہ تیٹی خوانان پلا بڑائینان ہموڑے۔ الحمدللہ اللہ نا فضل ءِ۔ بھاز جوان گڑا سے حافظ، پین گڑاس نی آ ہرفو، دا اسہ کہاوت اس اکثر مشہور ءِ پائے، طالب اور کچک ٹائپ اس۔ اگہ نی طالب مسس دا انت، دا حقیقت سے طالب کچک ٹائپ اس، انت، سر، انت طالب نا ہندنو یعنی حرکت سے۔ ہاں۔ یعنی نی بھاز بنوک مروس پائے، طالب ہمودے کہ یعنی ہچ ءِ بھی مسجد نا زی آ۔ ہاں، بالکل۔ یقیناً، ہاں۔ یعنی ہراڑے یعنی الحمدللہ دا طالب آک کارہ، ہاں۔ یعنی دافتے ٹی اللہ تعالیٰ ہندنو اسہ انت اس شانے کہ یعنی او تینا یعنی حرکت اس ضرور کوئی نہ کوئی کیرہ۔ کیرہ، کیرہ۔ ہندن گڑا کچک ٹائپ۔ کچک اس خنتا یا انت اس خنتا، بس گڑا، گڑا کچک نا اونا لگپک، ہندا خاطر ان کہ یعنی طالب حرکت اس کوئی نہ کوئی کے۔ بالکل۔ نی داکا گلی اٹ خنوس، صد بندغ کائے بھی کچک غاک پگیا تھا۔ غاک پگیا۔ اسہ طالب اس کائے بھی ہمو کچک ہموڑا ضرور غاک کے، اور طالب یعنی اوڑتو حرکت کننگ ہندا وجہ مطلب طالب طالب نا اور کچک نا بھاز بھلو جوان، اہم رول۔ بھاز جوان ہیت سے۔ کچک ءِ بھی طالب کچک ءِ خنا بھی لازم خلص کرے۔ تو ظاہر ءِ، یا کچک طالب ءِ یا طالب کچک ءِ، او تو ضرور، ضرور۔ یعنی مطلب اونا رول ارے طالب نا، یعنی ضرور تینا رول ادا کے۔ اچھا، اچھا۔ حافظ صاحب، ظاہر ءِ داسہ ماشاءاللہ نا بھی عمر بھلو سے۔ الحمدللہ۔ تو چنکینہ عمر نا تو بندغ ہیتاک یاد بفسہ۔ جی ہاں۔ مطلب ہرا ٹائما نی طالب مسوس، خواناس، اوکان پد مطلب دا زندگی ٹی دا بھی بھلو عمر ءِ کہ مطلب 20 سال، 25 سال، جی۔ دا بھی مطلب داڑے نے تو کوئی ہندنو، ہندنو کوئی واقعہ اس مدرسہ ٹی یا سفر اسے ٹی یا نی پولیو نا بھی ورکر اس ارے الحمدللہ۔ یا اوڑے، مطلب ہندنو کوئی واقعہ اس مسنے کہ ہراٹی نے یک استا، نی اراٹی بس نا استا بس یکے ٹی شروع کریس مخنگے۔ ہندنو کوئی واقعہ نہ، نہ، سر، دہنو یعنی خاص واقعہ کنتو رونما متنے۔ نہ، نہ، دا یعنی مریک۔ یاد اف کنے، واقعہ تو واقعہ یقیناً مریک، کہ نہ، نہ، تین تو تینٹ مخک۔ مخک، بھاز دہنو ہیت ارے کہ یعنی ہرافتے تو بندغ تین تو تینٹ توسنے بھی مخک۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ لیکن یقیناً کنے دا ٹائما یاد اف۔ ناظرین، دا اسکہ جناب حافظ محمد اکرم صاحب ہرا تینا حالت ءِ ننا نما مونا پیش کرے۔ تینا خیال پائے ننا مسٹمیکو مہمان ءِ حافظ جلیل صاحب، او مولوی بھی ارے، حافظ بھی ارے، نن اونا کنڈا کانہ۔ جلیل صاحب، ننے تینا گدان ٹی، تینا غریب خان ٹی بخیر پانہ۔ ننا اسہ چینل اسے گدان براہوئی نا پنا ٹی۔ گدان براہوئی نا مقصد دادے کہ ننے براہوئی نا زبان ءِ مونی دننگ کہ کاریم کروئی ءِ۔ تو داٹی ضروری اف کہ نن شئیر پانہ۔ جی ہاں۔ نن شئیر بھی پانہ ایٹی تہ، نن نظم بھی پانہ ایٹی تہ، نن نعت بھی پانہ ایٹی تہ، نن حمد بھی پانہ، مطلب ہرا کہ براہوئی ٹی نن پانہ تہ۔ جی۔ اوکان علاوہ اگر ننے بلوچ اس ملک تو بھی انتئے کہ نن زبان آتے پروموٹ کننگ خواہن، جی۔ نن زبان ءِ مونی۔ بلوچ اس اگر بریک، بلوچی اٹ شاعری پائک بھی ننا خن تہ۔ پٹھان اس بریک، پشتو اٹ شاعری پائک تو بھی ننا خن تہ۔ جی۔ سندھی اس بریک، سندھی اٹ پائک، مطلب کوئی بھی زبان اس نن تو بریک، نن اودے مونی ہتنگ خواہنہ۔ اور نی اینو ننا مہمان اس، ننے بھاز تکلیف تفنہ۔ جی۔ ہندا ای سوال ءِ ای نے آ دورائفٹ کہ مطلب نے تو کوئی ہندنو واقعہ مسنے ہراڑا نی تین تو تینٹ مخانس، مطلب بھاز مخانس، ہندنو کوئی اس واقعہ اس نا ناظرین اس بن بور توسنو کل ای با کہ کل تا بایدے مخیر۔ نن مخین، او ہم مخیر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈاکٹر صاحب، بھاز بھاز نا شکریہ، مہربانی کہ ننے یاد کریس دا خلقی کچاری ٹی۔ او ارٹمیکو دادے ڈاکٹر صاحب، نن طالبی دوران ہمے ٹائما ننا الحمدللہ مدارس آتے ٹی تولنگ بش مننگ دادے مسنے۔ کہ انتئے کہ دہنو واقعات ننا ذہن ٹی بھاز نشین کتنن، ذہن نشین کتنن تہ کہ ذہن ٹی تخن تہ کہ دہنا گڑاتے۔ واقعہ تو ہزار آک مسنو، مگر دہنے کہ خاص ہندن کہ ذہن ٹی ننا افس کہ داسہ کہ کس اسے دہنو اہم واقعہ مطلب، اس مرے، اسہ لیکن دنیائی فیلڈ ٹی چلینگ مولوی صاحب، پین ہیت اسے، ہرادے کہ حافظ پارے کہ کہاوت اس مشہور ءِ، ای تو خیر کچک نا ہرفے۔ جی۔ ارٹمیکو پارے کہ کہاوت اس مشہور ءِ کہ طالب ہمو قوم ءِ ہرا اچے مسیت آ لگفے۔ جی۔ دانا مقصد انت ءِ؟ دا ہیت نا داٹی اخس صداقت ارے؟ واقعی راستی نا لگفینو یا اسہ کہاوت سے؟ دا واقعی لگفینو، سندھ ئنا اسہ مدرسہ سے نا، جی۔ واقعی دا تاریخی او ہیت اسے، مسنے۔ اچھا۔ واقعی۔ بھاز بھاز مہربانی۔ مہربانی۔ شکریہ بھاز ڈاکٹر صاحب، نما یاد کننگ نا۔ داسہ نن تو موجود ءِ محترم سردار احمد جان، ہرا کہ اسہ ہیوی او ڈرائیور اسے۔ نن اودے حال احوال کین۔ احمد جان، نی اٹ وخت آن ڈرائیوری کننگ اٹی؟ جی سر، تقریباً کنا ڈرائیوری لگا 2008 آ۔ اوکان مست کلینڈری؟ اوکان مست کلینڈری۔ کلینڈری اٹ سال کریس؟ 2001 آن ای کلینڈری مسٹ، تقریباً 3 سال ای کلینڈر مسٹ۔ اچھا۔ پھر سنگت آک تو ننے مخفتہ بس۔ جی۔ اور ڈرائیور آتو تو کنا خیال پہ لگ بھگ دہنو ہیت مرے کہ ہراڑا او تینٹ بھی مخانو، پنچ پین بھی مخانو یا تو۔ اور دہنو نی کوئی واقعہ سر، بیان یہ نہیں کیسے؟ تو سوچتا تو کنا بھی یاد آ بس۔ ہاں۔ کہ ادے سنگت آک بھی بننگ اور پارے، شاید کہ ڈاکٹر صاحب دا گڑا کنے آن بھی ہرفو۔ ہاں، بالکل سر، بالکل ہرفو۔ تو ڈائریکٹ کنا ذہن ٹی بس دا گڑا کہ واقعی دہنو واقعہ نن تو مسنے اور تین تو تینٹ ہم مخانو۔ ہمونو واقعہ اس بیان کرے۔ سر، دہن مس اسہ چکر سے آ کسر مس بند۔ اچھا، ہراکان بند مس؟ سارونا لکھ پارہ جاغس۔ سارونا لکھ۔ ہاں، آری، اچھا، پیر نا ہوٹل آن سلوک اسن، کسر لکھ ٹی بند مس۔ نم دانگی مشنا پاری بسرے کہ یا ہننگ؟ ننے مشا ہنوئی اسکہ۔ مشا ہننگ خالی بلوک اسکہ۔ مشنا، ہاں۔ یعنی کہ کسر لوڈ ٹوٹل کننگ بند کہ مس۔ او نہ لوڈ انگا دا مون مننگ کیرہ، نہ خالی آک ایمون مننگ کیرہ۔ اچھا، مشا۔ ہاں۔ کسر بند مس۔ تو نا ڈرائیور تے دہن طالب آبا مچٹ بس شیطان گروپ ارے۔ ہاں، بالکل، او تو ارے، بالکل۔ دان خاچوک اسن، ننکان 12 بجہ غا، بھئی، ہکل مس، ہوئیڈ مس، دا بھلو گروپ اس اسن۔ اچھا۔ سنگت آتا ای پن تے خیر ہلنگ، بھاز زیادہ او سنگت آک۔ تقریباً او ٹائما تو ہلتوسکہ 35، 30 گاڈی اسکو، آخر داٹی کئی سنگت آک ننا اسر نا۔ نہ، ظاہر ہے، 35، 30 ہراتاک گاڈی نن اسکو۔ ہیٹ اس تڑے، نن ہیٹ بھی اسے، اسے ہڈ بھی متو۔ مطلب، ظاہر ہے، 30 گاڈی تو کم خلیسہ بھی 60 بندغ۔ ہاں، بندغ آک زیادہ اس، خیر ہاں، سنگت آک ظاہر بھاز اسرہ۔ کسر سنگت مرے کہ تو ننکان 12 بجہ غا ہوئیڈ مس، ہکل مس۔ اچھا۔ بھئی شابا بش بو، کان غسل کینا، ہر پیر نا ڈیما خلک اسونا۔ اچھا۔ بھئی شابا کان غسل کین 12 بجہ، صرف ڈرائیور، کلینڈر آک بیا ہا۔ خالی ڈرائیور آک۔ خالی ڈرائیور آک۔ تو نن داسہ دا کنا ہنداڑے دا نیام ٹی شغل بھاز مس، انتہائی مس، اوفتے یعنی کہ گڑاس استا بریرہ، گڑاس بفسہ، لیکن اسہ ہیت اس کنا استا بریک کہ ہرا ٹائم ہنا نیڑو غسل کننگ کہ تو کل سنگت آ کشار تینا انت پچ مچ آتے کشار، شلوار تے کشار، لانک کیر تینے، کل دیر ٹی دڑنگار، ننکان 12 بجہ اس۔ تو کنتو خیری ہلیتوکہ۔ اچھا۔ او ای سوچ کریٹ کہ چمکی بس خیری اف، کل تینا انت تے خیری تے انت کہ لانک کیر تینے، داسہ گرمی ءِ، ننکان خاچو ای شلوار تو، تو ای خناٹ سنگت جان شلوار تخوک ئس، ای تینا شلوار کشاٹ اونا۔ مطلب ڈرائیور کہ ارے شیطان آن طالبان بھی مونا مس۔ ای اونا شلوار بیناٹ، ہنار غسل کریٹ، واللہ پیشتان کشاٹ اونا شلوار، تخاٹ، تینا بیناٹ۔ او سنگت پیشتنگا پائے، بھئی، کنا شلوار چڑوکے انت۔ او حاجی استاد کیرہ تہ، وڈ ئنا سے۔ ہاں۔ اور حاجی استاد مشہور ءِ، یعنی کہ پن اسے تہ پن حاجی، حاجی کیرہ تہ، خیر داسکان دا ویڈیو ءِ گڑا خنا او بنگ۔ کوئی بھی سنگت آ بنگو تو چا اور تہ انشاءاللہ مخنگ اوفتے بھی ہلو۔ یعنی کہ دا ہیت آ کنے انتہائی زیادہ مخنگ۔ ہاں۔ تو اسٹے بھی دا ہیت آن زیادہ مخنگ۔ بھاز مہربانی۔ ناظرین، دا اسرہ ننا سنگت آک۔ دا زندگی ءِ، زندگی نا مختلف پہلوک مریرہ۔ کس ڈرائیوری نا ءِ، کس عالم ءِ، کس فاضل ءِ، کس بزرگ ءِ، کس شاعر ءِ۔ مطلب دادے کہ نن کل ایلم ان، نن کل مسلمان ان، اور ننا کل آن بھلا خوبی ہندادے اگر نن جاگہ اس تولنہ تو تینا ہندنو یادداشت تازہ کینہ، ہرافتا سنگت آک مخیر۔ تاکہ اندا اینو کہ ارے دور ہندن ءِ، رمب ئنا دور ءِ، تکلیف نا دور ءِ، لنگڑی نا دور ءِ، ہر بندغ پریشان ءِ، ہر بندغ، کس روزگار کہ پریشان ءِ، کس چنا کہ پریشان ءِ، کس اولاد کہ پریشان ءِ، کس خبر مختلف پریشانی ءِ۔ تو کل آن بھلا پریشانی کنا خیال پائے کہ ہندادے کہ ننا بے نمازی ءِ، نن نماز خوانپنہ، بے نماز ان، تو دنیا نا پریشانی کل ننے آ بریرہ۔ کل آن مست نمے آن کل آن خواست ءِ، ہراڑے کہ اریرے، ہرا حالت ٹی ارے، پنچ وخت نا تینا نماز ءِ تینٹ خوانبو، دعا کبو، نن بھی خوانن اور تینا حلقہ غاتے ٹی بھی تینا مخلوق ءِ نمازی کبو۔ دا زبان ننا نما کل نا زبان ءِ، دا چینل گدانے براہوئی نما چینل ءِ، دا چینل ءِ سبسکرائب کننگ، لائک کننگ، اگر ویڈیو نمے دوست بریک تو شیئر کننگ دا نما فرض ءِ۔ ہندا تون اواری نمے اجازت خواہوہ، اللہ نما نگہبان۔